Panchashil, trisoron gorana bar bar ami degi de tomare. Lokik trisoron, lokottor trisoron age. Trisoron do sob somoi bange de. Tui judi goi ya, pada hure go, debeda, gor bane diye. Manye hodon de, se bele salam golle bele, dan pai bele. Je, o debeda, hoyto achchoro lulung, e bojor jonam, e bojor bade bap pan mara, ei trisoron man. Icche lokkho lokkho pittibi bidire Christian kuti kuti, trisoron manni, tar mane Buddho dhormo noi. Ei hoide lokik trisoron. Lokik trisoron olode sob somoi bange de. Tar mane olode tumi gorot jeinei ami bicchinno guri ekka. Tumi Buddho dhormo agoni nei. Senotte hi obo, dejon sade age trisoron grohon goro, Panchashil lo budi. Ei trisoron grohon gorile te Buddho dhormo mane ronge. Ontoto ei bidire ai. Suor mone mone jodi hocche du, iyon thaur eriye hulun. Bede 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 gottonne. Bekkani noi hoda. Suor oba gotto. Orthat trisoron muhurte muhurte bangede. Lokik trisoron sob somoi bangede. Lokottor trisoron hoide, Srotapotti, Sokagami, onagami, orhot ole tara trisoron no bange. Karon tara bekkani jannonde. Kormo, kormo pholani jannonde. Pittimir moddhe 31 lokobhumi bidire sotto jinissan jannonde. Arekkan hudi jando mare. Manuchchune goronde jam, ami guride am. Ami ebong guride Buddho gore bondona. Agedi agede arokko bor Buddho ami no sini. Sibe honna sinoni? Bodgacchu. 31 lokobhumi bidire Buddho obortomane sorbosresto honna horbo? Bodgacchu. Tripidogot bekkha agede, 31 lokobhumir sorbosresto ke? Number one, Buddho. Buddho no thele, Buddho deho dhatu. Buddho deho dhatu no thele, bodgaj. Bodgajor porede uddishik. Ibe hoide uddishik choitto. Aro bora hoide Mahabodhi Paribhaga Choitto, Buddho loge loge jonmo oye de te, Buddho pujonto tara pujo gojje de. Dhyanot udine 1 sapta porjonto bana bodgachore te bondona gojje de te. Se bodgachore onimesh dristite seliye de, kormo, kormo phol se gachore. Bujo? Te ami sode bibhinno hiyong dikke, jemon iyodo dikkomu, oi podot tole dilam ami. Oi aro biguli bag naki? Diguli bagot do dikkum tole dilam ami. Te ei somotte protirudh, protirudh dejot goronde jam, ami guride am. Bek Hindu. Bujo? Prothom iyot olode pujoniyo bekti ke? Pujoniyo bekti olode bodgacchu. Second pujoniyo ke? Uddishik choitto, ei Buddho murti. Ei murti jodi ikko bodgach jodi tui dole lagai, enne Buddho jodi sohosro lokkho bojoro jodi uddishik choitto dan gore, ikko Buddho murtir soman noi. Uggo bodgajor soman noi. Uggo bodgajore bondona gorana loi hajar bojor dhorine jodi Buddho uddishik choittore bondona goror soman noi. Bujoni hoda? Abar jodi hotte Tripidogot bekkha agede, ami bodgaj samone osombhob habiji. Tumi horbo bodgaj, bodgajor dela habana mane guru kormo, Buddhor at theng habe bara hoi diji. Mono mono bejo habi de bana. Bujoni hoda? Bodgaj, Mahabodhi choitto, bodgajore habi no pare. Joppai lagi no pare. Sonman sroddha gora pore sibere. Buddho dhatu toma hiyot age? Nei. Thele te dangor obo. Ei Buddho dhatu hotte senjore upoma de agede. Ikko bodgajor tole, ikko Buddho murti toyo. Enne rubo Buddho, simento Buddho. Bodgachor delalo uguredi ekka je thege thege agi don. Ah, Buddho bo, no mada bo thik noi agi don. Te bodgachor delalo habi di no pariba. Bhante hola bhante hok out koribo, dayok hola dayok hok out koribo. Karon, to Buddho dhatu nei, ibe olode uddishik choitto, mane murtibo. Bodgachor delalo habi di no pariba. Abar jodi se Buddho murtibo jodi Buddho dhatu thai di oi, sekke Buddho dhatu thanar karone Buddho murtibo dangor oi jibo. Sekke bodgachor delalo ekka habi di paribo. Ei senotte amattun Buddho dhormo hode gele basic foundation ani jana poribo. Henne boja poribo jana poribo. Tar pore henjore Buddho bondona gora puribo, jana puribo, ebong henjore Panchashil puribo, jana puribo, huban sreshto, huban dangor jana puribo. Jemon hina hoide, tumi hi, tui hado ugure thai bappore tole ragebe? Tui hina hoide ugure thakka building-ot thai to bappore hi banga ghorot ragebe? Tui judi sotti judi babor sontan oi thakse oi, haron sroddha ekkan age. Mo bappo jonmo no ole mui no olung. Mo bappo ecche no habele mui dangor no olung. Mo bappo sin no dile do mui aro kom olung. E todrup icche Buddho jonmo no ole, Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Icche thakke Trisoronotte nirbanor bijibo sari dijiye. Icche thakke mui lokkho lokkho jonmo jonmo obabhin guri thei parim goi. Har obodan? Buddho, dhormo, songhor obodan. Ei se kritoggota jete sob somoi thebo, tomattun gagai guno guribo. Te kono tumi judi mone goro de ei pakkor tuliba, ei tuliba, tumi istik guriyo, tomar age punyoan hokke dorkar. Manusso jonmo durlob, hokke moro thik nei, jiyan age bor punyo, siyan guriba. Pakkor ar maga jaga ole age tomattun, tumi judi prokrito judi icche dhormo hodan buji paro, tale sen age gora puribo. Bujoni hoda? Iyani olode jene jene paribo ami, icche dhormo desona hol, paikhana hol, paikhana hol, paikhana hol, jot paribo, hibi osubide nei. Hintu siyan no thale mada hona. Orthat Buddho sasonor utpotti kendrobo nedi, poran goran nedi, ei siyan. Ecche osombob tumi punyoban, bille tumi siyan pani dailo, ebong aja gorong Trisorono pholani hobor peba, Panchashilo pholani hobor peba, siyot Panchashilo deyo, sokkun hadine hadi. Ontoto mui tomare iyan onurot gurim, enne punyo hola no sajju. Ecche judi Thailand, Laos, Cambodia do harahari baje lakkun. Bujoni, harahari baje lakkun de, mui gurim, mui gurim, mui gurim bela lakkun de. Ecche ami punyo pholani hobor no pei nalai, se obosta oye. Te jai hok, moro jadoi, mo bhanteuni olode guri thai se de than. Dhormo desona diye ele motto porana sigut sigut gore. Hintu hakke guribo san, hakke manuj ole se dhormo tara porananotto nigile nigile mui bipodot puri jangoi. Te ja sokkun hado, mo loge loge ho. Jehetu icchong aro homole endik nei, ei parim holeyo bul obo, ei no parim holeyo bul obo. Bekkun olode gedi mitro dukki, ebong aro sobcheye bej sobhaggoban mone gorong. Ecche ama Priyodarshi bhante ma babore lak pelung mui. Haron tara olode dijon Buddho sasonor putro dan sasono odhikari, ebong ecche jara attiyo sojon nicchu, bekkun tumi ecche bhikkhu songhor odhikari. Tar mane olode ama Priyodarshi bhante attiyo sojon mane sojon, ama ma baba, amar bon, amar de, senotte ekkena alada sikkurana bej ecche. Te sokkun hado, jindi jindi no jeyo. Oi, picchedi gabur mileun, tomare jeyo, mui tomare jeyong. Ho, holo holo ho. Bhante, sangho, ecche mui pindodan, Panchashil, dhormo desona sunyo, bibhinno daniya samogri dan gojjong, songho dan gurinei je punyo or obo, ei punyor darai jotokkon nirban lab no gorong, dhormo chokku, dhormo gyan thenei, siloban oinei, obab onoton no thenei, hono hale, hono jonme no sunine, porom nirban lab guri parong para. Ei punyani 31 lokobhumir bekkunore song guri bhag guri dor. Ei punyor darai bekkune sukhi odok, dukkottun mukto odok, nirban labor hetu hok, nirban lab gottok. Mui Buddho idu, Dhormo idu, Sangho idu asroy liyong. Ei asroy sara mor onyo hono asroy nei. Trisorono idu mor ayu, poran, sorir jotokkon nirban lab no gorong, dan guri dangor. Mui iho jonme, otit jonme bul gurinei, janinei, bujinei, no bujinei, Buddho idu, Dhormo idu, Songho idu, ajjun idu, ma baba idu, 31 lokobhumir bekkuno idu, bul guri thele, homa sangor, homa sangor, homa sangor. Sabbe satta sukhita hontu. Jogodor bekkune sukhi odo, dukkottun mukto odo. Sadhu, sadhu, sadhu. Jara icche Buddho sasonor sribiddhi guribar lai, amar sotto dhormor prosar otte tumi amare icche choturphottoi siyong dan, hiyong dan, bibhinno daniyo somoy dan gorla. Amar bhikkhu songhoyo tomar proti chorom kritoggo. Icche tumi ago bilinei, tumi ago bilinei ami baji agi, icche ami baji thana gyan thelong. Se kritoggota sorup Mohabiharo pittimi judukko bhante sromon sadhugun agon, bekkunor protinidhi ijebe, ebong iyot je bhikkhu songho agon, bekkunottun mui horo jore prarthona gurinei, ebong ama Mohabiharo bhante sromon sadhugunor, ebong iyot agonde songhogunor, bekkunor iho jonmo, otit jonmo, dan, sil, bhabona, punyoni amar puriye puror purebo. Ei punyoni jara mujunge agon, jara durottun sunodon, jara dibbo chokku dibbo honne degodon sunodon soho, bekkunore ama punyoni bhag guri dir, dan guri dir. Ei punyor darai tumi jotokkon nirban lab no goro, tomar dhormo chokku dhormo gyan thok, siloban oi thei paro para, sot kolyan mittoro sob somoy lab goro para. Songsarot jodi amrayo nirban no ona porjonto obab onoton nei hoda nei. Tobu hono hale hono jonme no suninei, bekkuno nirban suk kamona gurinei mor iyot dhormo desonan mui thum guri dilung.